ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ BJP ᱪᱷᱳᱲᱳ ᱟᱨ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱦᱤᱥᱠᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱞᱮ ᱵᱚᱦᱤᱥᱠᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱥᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱟᱨᱚ ᱥᱩᱨ ᱥᱟᱰᱜᱮ ᱯᱩᱲᱥᱤ ᱨᱤᱱ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱴᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ, ᱯᱨᱤᱱᱴ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱫᱣᱟᱨᱟ ᱛᱮ, ᱡᱮ ᱛᱟᱞᱥᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱝᱜᱽᱞᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱝᱜᱟᱞ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ, ᱢᱟᱱᱮ DC ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱦᱤᱥᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱥᱤᱠᱟᱭᱚᱛ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱪᱚᱢᱵᱷᱤᱛ ᱮᱱᱟᱞᱮ, ᱟᱥᱪᱚᱨᱡᱚᱪᱚᱠᱤᱛ ᱮᱱᱟᱞᱮ, ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ BDO ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱟᱨ CO ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱟᱨ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱥᱚᱨᱚ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱵᱚ ᱮᱠᱟ ᱜᱷᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱝ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱠᱚ ᱟᱯᱚᱥ ᱟᱯᱚᱥ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱠᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱞᱟᱦᱟᱣ ᱪᱮ ᱢᱤᱫᱴᱷᱮᱱ ᱟᱨᱚ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟᱜ ᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱨᱮ? ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱯᱚᱥᱴ ᱮᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱚᱣᱟᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ᱾ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱵᱟᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ BJP ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ JMM ᱨᱮ ᱡᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱱᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ, ᱫᱟᱞ ᱢᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱛᱚᱞ ᱢᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱫᱣᱟᱨᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱮ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱡ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ DC ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱚᱢᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱧ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱯᱚᱥᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱤᱠᱟᱭᱚᱛ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱟᱯᱚᱥᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱞᱮ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱜᱨᱟᱢ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱦᱤᱥᱠᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱨᱳᱯ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ 4 ᱞᱟᱠᱷ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱠᱚ ᱢᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱨᱳᱯ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ, ᱢᱚᱝᱜᱚᱞ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱤᱥᱟᱱᱰᱟᱨᱥᱴᱮᱱᱰᱤᱝ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ DC ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱮᱠᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱯᱟᱥᱟᱞᱮ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱦᱤᱥᱠᱟᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱞᱮ ᱱᱟᱜ, ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱪᱟᱨ ᱯᱟᱪᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱮᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱣᱟᱯᱟᱥ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ BJP ᱪᱷᱚᱲᱚ ᱟᱨ JMM ᱥᱟᱢᱤᱞ ᱦᱚᱪᱚ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ? ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, BJP ᱪᱷᱚᱲᱚ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱨᱱᱮ ᱠᱤ ᱫᱷᱟᱢᱠᱤ ᱪᱮ ᱫᱟᱞ ᱢᱮᱭᱟᱞᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱤᱧᱟ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱟᱞ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱦᱳᱭ, ᱫᱟᱞ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱟᱞ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱡᱷᱩᱠᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱟᱞ ᱢᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱜᱚᱡ ᱢᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱟᱛᱟᱨ ᱢᱮ, ᱛᱟᱹᱨᱩᱵ ᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱮᱢᱟᱭ, ᱴᱷᱚᱠᱚᱨ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱵ ᱛᱟᱠ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱩᱪᱷᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱷᱮᱞᱤᱰ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱷᱚᱢᱠᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱢ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱭᱴᱷᱟᱠ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱦᱩᱭ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱚᱦᱤᱥᱠᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱤᱥᱟᱱᱰᱟᱨᱥᱴᱮᱱᱰᱤᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱢᱟᱱᱦᱟᱹᱱᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ आज तालसा गांव केरुआ डुंगरी पंचायत में सभी उपस्थितों को मेरा जोहार। हमारे यहाँ उपस्थित मुखिया जी, हमारे यहाँ पे जितने भी परगना से आए हुए माझी बाबा, हमारे जितने भी यहाँ पे बड़े बुजुर्ग हमारे पंचायत के और हमारे विभिन्न गांव से आए हुए जोग माझी जी, सभी को मेरा जोहार। बहुत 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 अच्छा लगा आज हम लोगों को कि आज एक सभा बुलाकर सभी कोई को बिठाकर पूरी बात रखी गई, क्लियर किया गया है माझी बाबा द्वारा भी। जैसा कि मंगल हेम्ब्रम जी ने बताया कि उनको बहिष्कार किया गया था, तो आज पूरे गांव के सामने ये बात क्लियर कर दी गई है, स्पष्ट कर दी गई है कि कोई भी बहिष्कार का कोई ऐसा काम नहीं हुआ है। साथ ही उन्होंने में जो भी छोटी बहुत बात होती है, माझी बाबा हैं गांव में, उनके समक्ष अपनी बातों को रखें। कोई भी दिक्कत हो, इतने अच्छे से ग्राम सभा यहाँ आयोजित की गई है और इतने अच्छे से लोग सब कोई आपस में भाईचारा के साथ रहना चाहते हैं। बहुत अच्छा लगा हम लोगों को ये देख के भी। हम लोग चाहेंगे बाकी जो ग्राम सभा है वो भी इससे इंस्पायर हों, ऐसे ही गांव वाले एक साथ रहें, तो विकास हमेशा हर गांव में, हर पंचायत में होता रहेगा।